Happy happy twmei hei tabui kaba cho, Hindi ni English ni Ruanglat ni thay mak e. Tiki ai rui kakhan siang study sw tiki happy happy tu tuang khang e ning e ni. Kum ning e. Kum tuang khang de ning tuang tiki. An se rui na. Happy happy tu bam ki tabui cho twmei ai ni zingbangc ta ken thay thay panga mo tuang ni tabui la cho tharak la cho thay mo tuang. King siang zin ke mi hei lai kan dan the ma mi ha. Happy happy tu ni khang the twna. Neng na tuang ni se tu mera mi complain sw bam kan diu, tabui sw bam kan diu. Ai tu happy happy pau lo ni kum mi de joy kau khang di doi. Tingkum 2025, akai tuang panti khou, atuang panti khou, atuang phumling khou. Ravguangc rui nzianlouna sei hei 2025. Kum se ngai dai la tow dammei khang ta. Neihla na thuanc ku e, happy bep! Happy bep! Happy happy! Thuanc ku the. Kumna kau ling liang a kham khwang sumhmei tei kumna kau nam rak ru kho tuang the. Ngai the. Tina sumei bammei tei ni sengmei kho tuang the. Kumna sei hei sa kan kumna ni. Sakhi ni salou nimei ni nai bam kan e. Lu salou nimei nai bam kan e. Mi tei niw kari kaganv kumna nai gay de. Sak sa khang kumna piu kay the lui the. Meic guayna neihlamei sini khaenglou ro kho. Kum twna, nsu karemei ganv khou Jisu guang pualou e twna sa tuang ding the cho. Kumna aniw ni neihlamei sini kakhaenglou khang ni the. Ngai the kumna program ni mpeyna sw sui the. Kumlana committee nunc guay rui ni kage naimei tuang information ni tichuina ni tiilou bam ding the. Kumna mi lung khou tei meic guayna tichuina ni piulou kho twmei tini kaluaina bia tari sa katam dammei tuang the. Kumna lu la sa suanmei hei khou rui na aniw khang kage naimei tuang ni thou tiilou bammei guay tei aniw pui chui ngak chuina, ta chuina tan chuilou kho twmei salou ni e. Kumna se kum tuang Christmas program khou kala sa kan kumna kazanc taloumei guay tei piu chuina piulou o. Samang tuaina information tiilou o twmei de lou bam ni salou kan the. Kumna mi tei ni kumna ningtow tan kan la pu o twna salou nimei tuang e. Ngai the kumna aniw tuang asei hei khum ngai daimei aniw laa tow tuang thena. Meic guayna taw tuang khwang ganv khou hei katuang katuang ryanramei puari nai bam e kan e, ni ngai kan se thu ni. An se thu khou hei bammei ni nai bam nuh e. Kakai maansei nunc e, kapaeng thangc kalam naina tat kanmei ni nai, gay ta kanmei ni nai, guang makmei ni nai, azuh ni nai bam khung e. Nang tuang sumei naumei nai bam nuh e, sei hei hakchaeng pumc khou ni azuh ni nai bam nuh e. Syan dui tuang problem nai bam nuh de. Taanv tangc guang tang makmei naina taanv tangc salou ni ki ta bammei azuh ni nai bam nuh e. Kumna tabui tabui tuang sei hei lungning khou guang tang makmei azuh nai bam nuh e. Tiki meic guayna ta mata kha galouna aniw zaeng kha zaeng nai thu aniw khum ngai ganv khou thu gandai bam ni kara khou bam ni alauna kumna aniw neihla thayna khum ngai kai ram nimei tuang de. Kumna mi tei aniw meic guayna tarina masut arigunna aniw piu kai khou zaeng kha zaeng khe zaeng nai hei twmei hei salou nimei tuang the. Kumna aniw tuang ryanramei tei khui hei aniw phungc guang khang ram mak khe, lianlou khang ram mak khe, ndauhlou khang ram mak khe. Nang tuang ryanramei nang tuang puari tei aganv khat ruina phungclou ngammei tuang ram mak khe tiki thu aniw khou aniw ruina lwmmei Ravguangc khou poulouna aniw mi tuang neihlamei tuang dam tei thu ganv khat khang ni aniw tuang neihlamei tei expose lou kho twna, phungcdauhlou kho twna salou nimei tuang e. Ngai the kumna pari ganv hei kumna takai khang swlou kho. Bible bam pameipui tei achuina palou kan the. Kumna saeng ni saengmei di thena, pa ning ning ni pa kailou kan the. Kumna pa bam sini nruang la di thena meic guayna kaba thay bam kan the twmei tei kumna ning the. Kumna sei tuang pari tuang topic sw ho, pa kan kumna Kolosimei 1 tuang 17, 15 khou ruina kumna kai lana sui nganv tei kumna pa palou kan the. Kumna mi khou tei meic guayna kumna dungc a uineymei le kazauhna kumna makup mamlou kho. Ramh khat sini nai mak khou rui kamei nai bam khwan the, mei tuang na bam khou. Duina kumna kathan cham kho. Uayna mata khat pi bam kailou the. Abia khrinu pumtan neilou ni e. Gau thangc ring bammei, ni lulum ring mara guang, ni hymdaihmei swan di o, na thuanc ku e. Aniu meic guayna ta mi tuang bam kahak khou ni, mi tuang khwang ganv, charapmei tuang khwang ganv khou hei aniu lwmloumei kathuimei tuang phuamling khou bammei, aniu riang rui swmei, zianmei kapaeng thu rui guangmei, khou ngai cham khang, lan cham khwangna bammei. Khatni na aniu, chana puna, kaina sai swmei nunc kabam baina, tingkum khou ma, kachi ta chaina ta bam sini, khamnamei tuang, katuak kateimei tuang ma ngai sei hei. Zai kariulou bammei khang ta, thungkummei le, ndakna, tau hei, nang tuang rik, nang tuang lakaeng khou, ta khatna sini, aniu kaphian sa, mei tuang khang ganv khou hei. Aniu luning, guli, gulangmei, taraimei, ning kaguak kasuakmei, akhaeng si li simei guay. Tidu nang louna rik marauang, mansei pum akhat khat khou hei. Rong tu pum, tan tiilouna. Ngumang ni bam duak lam luailouna. Kasulou piuloumei paeng khou rui na. Mi tuang khang ganv hei. Rauna hymdaih khou sinsw piu ngam khang. Suaihiam gana na tawmei tuang khang ganv sw khang. Nang rui kasulou nchamlou pu tho. Suanmei na mak ata ni ding duanglouna piulou pu o. Nang tuang nthanmei ngammei tuang ban sin swna sin piulou pu diu khang. Hei guay khang khalou khang. Jisu Khrista zanc khou ning tuang e. Amen. Kumna Kolosi tuang bu khou hei kalam tei kaguayna ai sa lak khe. Kamei cho tiki khou hei kalam thukmei akhat tuang ruhna pung khou rui na sui nganv pa kalou kamei tuang lam na khou tei. Kumna salou ni e. Mi kiu thu, Ravguangc rui Khrista paan rui mbaanv damclou e. Kumna kapaan rui mbaanv ta Ravguangc kakhou laalou dat puni. Khrista khou kariumei paan na rui kandih kapwm khang guloumei tuang machun nai e. Twmei hei. Mi tuang Kolosi khou, Kolosimei tuang phuamling khou. Hymei hei Paul rui hymei hei. Karuh khou tei, kage naimei guay, hi keylou lana, salou lana, katiulou lana, nchamlou lana, tithaylou lana. Akhatni na, mi tuang phuamling hei, kamei rui na, lingthauloumei tuang phuamling ramh kahak bam sini na tho, kakhou lungsumei, Khrista zanc khou, kamei nzian changmei, kadanv changmei, akhatni na, Rav pam khou Jisu Khrista paan na zay guanglouna, ringhmei tiilalou diu khang, katuang tammei, machunmei the. Kamei ki, mi tuang phuamling khou hei, nthiammei rui, khatni na, dinc biakmei rui, zay biak nuhmei, khatni ravbaihmei zanc khou, tina kaguak kasuak nuhmei tuang pari. Ramh mak ge thei, riak dinc, latdanv. Mi khou hei kariu kara khang dinc biak nuhmei, zay biak nuhmei tuang lulung. Akhatni na, mi tuang cham tei, guang nuhmei tuang guay ta tei, defense sw khang rui na, kamei rui na, nchamlouna, dinclouna, tithayloumei tuang phuamling e. Kumna, mi bangc khou tei, kadai swna, tabui tabui bam sini, Jisu Khrista paan na rui na, Pu Ravguangc khou, guang namei chaeng khou tei, nthuihna, lwmloumei guay, guang tang diu khang rui na, nangniw, ramh thayna bam o. Twmei hei Paul rui na mi tuang phuamling khou tei, katiu ngal lana, sa kei, sa kei, sa kei louna, nkham khou, Ravguangc rui na Khrista paan rui, mbaanv, damcloumei tuang e, kumna kapaan rui mbaanv ta Ravguangc kakhou, laalou dat puni. Khrista khou kariumei paan na rui, kandih kapwm khang guloumei tuang machun nai e twmei hei, sa nkhaploumei tuang the. Tithay nkhaploumei tuang the. Ngai the kumna, sa e tuang pari khou swna ha. Sa kai rap kani, thay mak ge, twmei ki. Mi khou, Bible Ravguangc tuang lakaeng khou tabui hylou bam cho. Khatni na, Bible paeng khou tabui tuang proof, evidence, witness. Mak ge thei, azu Bible tuang scholar nunc rui, commentator nunc rui, salou cho twmei tuang point khat kanei na kha, kumna salou khang di the. Ma babaihmei tuang khui tei, finding sw pana, sa thuy khang, mak khe. Kumna mi tuang, salou bammei tuang, Kolosimei tuang, akhat tuang ruhna pung ruh snei khou, saimei khou tei, pa kei kammei khou tei, kaluaina, pa palou dat ni e. Kumna Bible simei guay ni khou tei kalui dadanna pinen le kazapna pa palou o, kumlana Tingwang nang kumei na bam puni, mi khou tei kumna kingchuilou pu tho. Mei hylou e, Khrista khatni katuang ta, twna sa e. Khrista hei mik rui how makmei Ravguangc lulung e. Kamei hei damcloumei katana ruc khou na reymei e. Kalam thu tingpuk kandih khou nai bammei, howmei, how makmei, ramh katana, guangcduang guay, kaipouc guay, disinmei guay, khatni ngam guay, kazakna kapaan rui khatni kakhang rui damclou the. Ramh khat sini, ramh khatna sini nai mak khou rui kamei nai bam khwan the. Kumna kakhou ramh guayna bang kariulou the, kamei hei kapum phuamling tuang pi e, kapum hei ringh khang kakhou rui tiguang e, khatni kamei hei nareymei theihmei khou rui ringcthau danmeipu e, kamei hei mi hei kamei ramh kaguayna ruc khou kapi singmei sw khang e. Kanac mpouh khou Ravguangc lulung kapumna naimei hei Ravguangc rui ningmei e. Kumna kanac mpouh paan rui mbaanv kapum ta kakhou phungc guanglou datmei hei Ravguangc kamei rui ningmei e. Katuang cross zay paan rui tingpuk kandih khou naimei ramh katana ta kakhou zay kariulou dat the, tw se. Kumna mi hei Ravguangc tuang ngamv karuh singmei, gay karuh singmei, daic karuh singmei tuang Ravguangc tuang plan tei Jisu Khrista khou tinthuihloumei, Jisu Khrista paan khou ruina zay kariuloumei, taanv dai taanc palouna lui sinchuiloumei, guang dat punimei, tat kanmei, pat datmei, pat bammei khatni guang dat punimei tuang kaganv guayna khou Jisu Khrista paan ruina mi guay hei tinthuihlou puni the, guang thuihlou khang the twmei hei Ravguangc tuang complete revelation mi hei kumna khou hei kumna naimei tuang the. Kumna mi hei kumna aniu mata khat mi tuang latbam tei kumna galou khou, tiki thu aniu mi khou hei mi tuang latbam khou sa nimei hei nthukmei swna nthuanlou khwan tuang tingzin khou ni kumna kaphian dat bam puni de. Kumna nthuan tuang hei program khou tei kumna nai bam the. Kumna mi thu tei ni sinsw kei mak khou ruina sei hei ni kumna katinna sa kahilou nimei tuang ni kase nai the. Kum thena, asei tuang pary swna thu, sa pi ganv khou katinna Trinity tw bammei tuang lam khou ni, sa towlou khang ni, kahilou khang ni katin nai puni ni twna kumna ning e. Mi zaeng khou ruina kumna salou nimei tuang e. Last khou incarnation twna sa bammei John bo khou hilou bammei tei, mi khou tei ni kumna hi khou thu katinna nai puni the. Lat tw bammei tei, lat kiu Ravguangc khwan e twna sa bammei. Kumna mi khou tei ruina lat tei ruina maansei guan dat the tw kumna, dam khou tei kari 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 lana kumna sangguilouna bammei tuang latbam khou tei ni salou khou naimei tuang e. Kumna ki mi khou hei reyna salou nimei thu, aniu mi tuang Bible khou hei aniu meic guayna pamei guay rui thay the. Pa kei pi ganv khou hei Pu Ravguangc, ngamv pary rimei Ravguangc, ramh mak ge the Nac Mpouh Ravguangc khatni Bumaengh Nthanmei twna sa bammei kathumh tuang pary sin rap di the. Meic guayna pa kei the, how the. Meic guayna pa guay chu bap ta bam tuang the. Thau reymei bu khou ruina, ndauhloumei bu khou pa keina, hak pa phagunna pa pi ganv khou thu, ngamv pary rimei Ringhpouh Ravguangc, akhatnina Nac Mpouh Ravguangc khatni Bumaengh Nthanmei Ravguangc twmei tuang lam khou sina pa bammei tuang the. Meic guayna rui thay the. Mi tuang bu hei baihmei tuang pary khat sini mak e. Mi khou hei the, Ravguangc ruina strina taanc dai talou kanmei, nkhavlou kanmei, tiihowlou kanmei, akhatnina mi khou ni tingguanglou kanmei, sw makmei tei ni tiswlou dat kanmei, thay makmei tei ni tiihowlou dat kanmei, ngam makmei tei ni ngamlou dat kanmei, zingmei tei ni tiigalou dat kanmei, ganv makmei tei ni tiizinglou dat guay, ryanramei tei ni tiiamalou dat guay, neihlamei tei ni tiina zaengsi dalou dat guay, zaengsimei tei ni tiina lalou dat guay, twna Ravguangc ruina maansei na ta dilu swlana, nchamlou lana, zaylou lana, lungc guangmei tuang pary, mpeyna mi khou hei how the. Old Testament ganv khou tuang pary tei aniu meic guayna how the. Kumna Israelmei nunc ta tei muang ruina zaylou the, mei ruina galou the, nduanglou the. Kumna mana tiilou, tiitulou the. Duipui khou kumna kalou the, dui tei zei tingguanglou dat the. Hei khou ruina tabui tabui tuang asei hei, ara pian ni, pian azuh ni ti patna raylou, kumna kasiam tulou dat guay, maansei na tei, kumna latpiu dat guay, pat pa dat guay, ravmaengc kalum dat guay, guang ta dat guay, twna kumna kaikai kukuna, Ravguangc ruina zaylou kamei tuang pary lam guay tei how the. Bang tei nina, guang ni guanna kamei tuang pary ni how the. Guang tei nina, lungc kasi ra rana lungc kei dat kamei tuang pary ni how the, mi tuang Bible khou hei. Zauc kei bi ganv khou, pat mak tuang, how mak tuang, thay mak tuang, chum mak tuang khat sini mak khe, maansei guayna ta nchamlou pumei, nchamlou pumei, Ravguangc tuang para kanina thu ni, maansei na tuang panty khou hei dilou pumei, tiihowlou pumei, tithaylou pumei, nchamlou kamei. Mi kumna lungc guangmei tuang the. Theihmei ta nganvna ni kumna tiiringlou thaulou kan the. Tingkum, ruh nsui, nowmei ta ni kumna tigaylou dat kamei tei ni how the. Dui tei nina kumna, tingthay dui nguaklou kan the ni. Akhatna, tian pak, pung kha pui kanei ni khou tei rina, chrin chrinna maansei ching padeih chingpu khang tiitulou kamei tuang pary ni how the. Chrin chrinna phaanmei ta tigaylou kamei, azu ni how the. Tingkum Ravguangc tuang suaihiam laatowna tingkum, phay ta sanei, phay ta sat, phay sakiu lungc kamei tuang pari ni how the. Maansei na tuang panty khou, Bible khou pa bi ganv khou hei, pay keimei, kumei, patmei, guatmei, mpeyna kumna aniu mi tuang Bible pari ra tuang, pa bi ganv khou how the. Mi tei guayna tu zauc kei bi ganv khou thu, mi tei ruina dinhmei thu, Ravguangc samei hei, ram katana kaipouc ra kum twna aniu ruina sanmei hei, Ravguay Ravguangc, Guangc guay Guangc, Kaipouc guay Kaipouc twna san bammei kiu, mi zaeng khou rui the, twmei hei aniu thay the. Kum twna sa hei, mi tuang latkaeng khou hilou bammei hei, Jisu Khrista hei how makmei Ravguangc lwn the ne, Ravguangc lwnlung the ne. How makmei Ravguangc ta aniu lwm e, kalum e. Aniu how mak ge tiki aniu feel sw e. Aniu lungning ta kahilou e, kachuklou e na, aniu ta ni, aniu ta piulou e na. Ramh mpeyna aniu tuang panty khou tinguatlou e na, tigualihlou e na, tisaeng tidailou e na. Aniu ta zaylou tuang, piulou tuang. How mak ge tiki, tabui thiak swna, ni, Ravguangc samei hei, nang ai thow cho samei hei, nang aniu makumna, kathayna, huayneyna, pa gutna tagut pi ganv khou, aniu tuang lwmmei tuang panty hei kumna tagut khit khe khena tagut pi ganv khou, tina reveals lou khit, ndauhlou khit, tithaylou khit, bu khit bu khit khena kumna Ravguangc tuang pumtan ngam tei khat sini aniu kida khang mak tuang. Karamzian tei ni khat sini aniu kasing phu ta ngam lak tuang, phaeng ta ngam lak tuang, Ravguangc tuang ramzian kani, Ravguangc tuang ngam kani, Ravguangc tuang ramdai kani aniu khan ta ngam lak tuang. Ni, kida lak tuang, kida ngam tuang, kida ngam nuhmei tuang khat sini mak tuang. Kumna lwmmei guay khang thu, kumna nai bam tuang, kahi tow bam kum tuang. Ni, kumna tinguatlou tuang, tithaylou tuang, khwan swna ni aniu ta kachuklou di ne. Hei tuang khwan e, hei nungc rui e, hei thangc rui e, twmei thay mak ge tiki thu, aniu lungning ta katiulou e ne. Ravguangc rui na ni, maansei lwmmei puipu khat tuang panty khou hei Ravguangc rui sinpiuloumei, kachuloumei, zayloumei twmei hei, mi hei Ravguangc tuang charynmei tuang ngam akhat e. Charynmei tuang, angammei tuang akhat e. Aniu problem pana, katuakna, akai agina kasing karona bammei ganv khou, aganv khat ruina, maansei tuang ningting ruina latzan sw thay mak ra, khou tei tamzanlou ngam mak ra tw bi ganv khou, Ravguangc bumaengh rui na ganv khat khou kachuklou e na, katiulou e na, kakhat pat thay khang, latzan swlou thay khang, swlou ngam khang, sa pat ra pi ganv khou, hiak ngam lakmei tuang, kalai nuh makmei tuang, piu mak nga ngam mak tuang, latkaeng gaymei tiilou ra pi ganv khou, mi tuang latkaeng tei salou ra pi ganv khou, hei ti ningswm bammei, akai gi bammei, mi guay tei kumna kabam kazi thay mak nga, kumna nsu ri khe kanmei tuang, piulou mak, piulou ngam mak nga, piulou kan tuang, akhaeng kaduk e ngam mak nga, kumna kaduk e lou kanmei tuang nai tuang. Mi kiu twbui zaeng khou rui cho tw ganv khou hei, how makmei Ravguangc ta aniu lwmmei twmei hei, nthukmei e, howna lwmna khang suang twna Bible khou ni hilou thena. Kumna sa hei, Ravguangc tuang lwnlung kiu, Jisu Khrista khou, ndauhloumei the, tihowloumei, tithayloumei the twmei hei, aniu Bible khou tat tiak thei nga kumna nai e twmei tuang e, mi tei meic guayna rui thay the. Kumna sa Ravguangc tuang lwnlung kiu, Ravguangc tuang, how makmei Ravguangc tuang lwnlung kiu, Jisu Khrista khou tei nai the, nampouh khou tei kaguayna nai the tw e. Mi hei, niu muhlou gay mak khe, ningsamlou gay mak khe. How makmei Ravguangc tuang lulung kheiliak ngam pumtan kata karana hei Jisu Khrista khou tei nai the twmei hei muhlou rio twmei hei masalou nimei tuang e. Number one khou, kumlana Ravguangc tuang Bumaengh ruina aniu khou taanv swna, taanv tatlouna, aniu ti hei Jisu Khrista paan ruina Ravguangc tuang zauzian khatni Ravguangc tuang ringcsuangmei khatni Ravguangc tuang ngam pumtan chingay thaymei, nzianmei, mi guay hei ni aniu khou kahilou thena, aniu khou ni guang tangclou thena si. Mi thow paan rui cho twbaeng khou hei, Jisu Khrista paan rui e twmei tuang e. Jisu Khrista paan ruina aniu khou ni, aniu khou ngan, aniu khou paap sw bam khwanmei, ramh khat sini ramh makmei, ringcna ngam langmei, aniu khou nganvna Ravguangc tuang nzianmei tei aniu khou guang tangclou thena, akhou ni guang tangclou the, nangniw khou ni guang tangclou thena, Ravguangc tuang nzianmei ni, Ravguangc tuang kuakloumei ni, Ravguangc tuang khaloumei ni, Ravguangc tuang suaihiam khatnina kadam gaymei guay hei nina, nang khou ni akhou ni guang tangclou thena, Jisu Khrista paan ruina Ravguangc tuang nzianmei ta. Kumna sei mi hei aniu kaneimei tuang puanc khou muhlang nimei the. Sa khang kumna, gayna thu sa lak khe, kumna sa bammei hei, Trinity na sa bammei hei, aniu sa, thay bammei tei the, Pu Ravguangc, Nac Mpouh Ravguangc, Bumaengh Nthanmei Ravguangc na sa bammei hei meic guayna ni thay the. Kumna mi hei Bumaengh kathumh rui akhat sw e twmei tuang the. Ravguangc hei Bumaengh khou kathumh rui akhat sw e twmei hei aniu muh nuh makmei lat bam akhat the. Kumna mi hei Bumaengh Nthanmei kaniw ngam ni nchamh de twmei hei sa bammei Trinity khou hei nai the, mi khou rui pat tuang the. Kaniw ngam ni nchamh de khatni tingsaeng zaeng kaniw nchamhna ringc bammei twmei hei nina muh nuh makmei tuang lat bam, mi tuang puanc akhat the, kanei hei the taw sa damei hei. Nchamhmei kaniw ngam khou ni, hei khou ruina ringcna bammei khou ni nsei nganvna nchamhna ringcna bammei twmei hei aniu muh nuh makmei tuang lat bam khat the. Kumna meic guayna ruina sa bam kan e, thay bam kan e, Elohim, Elohim tw bammei hei tabui cho twbaeng khou hei, meic rammei lat the tw e. Hebrewmei lat khou Elohim twna sa bammei hei taw sa kamei Trinity tu kumhmei tuang lat bam khou rui, mi khou ruina lat ka bi za the. Mi kiu thu tabui cho twbaeng khou hei, kanei na rap makmei. Samei thu the Hebrew words for more than two twna sa tuang e twna sa bam khwan e. Meic rammei lat ruina kumna sa tuang e tw e, more than two. Elohim twna samei hei. Kumna kum twna mi hei Elohim twna Genesis khou kumna mi latkaeng hei sinswlou e twmei hei aniu thay e. Mi kiu tabui cho twmei khou hei, thau reymei tuang Bible bam akhat khou ruina 1 tuang 26 khou tei, zauc khou 1 tuang 26 khou tei mi khou tei kumna lat bam khatna sa tawlou nimei zaeng khou rui e. 1 tuang 26 khou tei, khoutei Ravguangc rui sa the, aniu maengc khou aniu ta luimei maansei kasiap di kho. Mi tei phauh ta pau kalou nimei tuang the. Aniu maengc akhat luimei maansei kasiap di kho tw sa e. Kumna Ravguangc ruina aniu twna samei hei sa khang kumna anei twna sa mak khe. Kum twna mi khou hei, mi tuang latkaeng khou tu ruina Elohim hei kumna guang tuang e twna sa bam khwan e. Kumna Ravguangc hei Trinity e twna sa bammei kiu, mi khou tu ruina lialou rey the twmei hei Bible thay mak e kumna dinclou bam khwan e. Kumna mi khou tu ruina Pu Ravguangc, Nac Mpouh Ravguangc khatni Bumaengh Nthanmei kathumh rui khat swmei Ravguangc twmei hei mi tuang latkaeng khou tu ruina kumna latpat kadai kadaina kumna asei nganvmei nunc kha aniu piuna chwn cham ma, akhatnina ngam khou nina, pumtan khou nina, mi hei kumna piuna sinswna aniu lwm bammei tuang e twmei hei mi tuang latkaeng khou tu ruina nthanna aniu howmei tuang the. Kumlana Hebrew 11 tuang 6 khou, Hebrew 11 tuang 6 khou ni kumna hylou e, lwmmei makna Ravguangc ta tipian ngam mak e. Ravguangc daeng khou guang nimei guay thu Ravguangc nai e khatni kakhou guangmei guay khang tiilou e twmei lwm ni nai e twna, mi hei ni thuksimei tuang lat bam e. Hebrew 11 tuang 6 khou pa bammei hei, lwmmei maekna Ravguangc ta tipi ngam mak e tw e. Tau sa bammei tuang la bam guay hei ni, lwm thu lwm bammei tuang the. Lwmmei maek e thei Ravguangc ta tipi ngam mak e tw e. How manga lwm mang, how manga, lwmmei ruina Ravguangc ta tipi lou e, aniu tuang lwmmei ni tinthuihmei tuang the. Twmei hei aniu thay the. Kumna, sa kum kumna mi khou hei, Ravguangc daeng khou guang nimei guay thu, Ravguangc nai e khatni kakhou guangmei guay khang tiilou e twmei, lwm ni nai e tw e. Lwm ni nai e twmei hei, nthukmei tuang la bam akhat mei the. Lwmmei khou tei, Ravguangc tuang taanv dai akhat talou ngam the twmei hei, talou e twmei hei, aniu muh nuh mak e twmei hei, mi tuang la bam khou ni kumna, hiloumei tuang the. Kumna, Jisu Khrista ruina, aniu Christmas sw bammei ha. Jisu Khrista 20, December tarik 5 tang na ruina Jisu Khrista guang tuang de, guang tuang e na, ngai bam tuang e twna ning bam khwan e the, aniu ma guay ni hei, lan ngam the de, lwm lan ngam the. December tarik 25 khou na ruina Jisu Khrista lungc guang tuang de twna nang ning ai, nang ai ningna lwm bam khwan e the, lan dai lan the. Tau tuang pri tuang, la bam kumna ni, la bam kumna the tho. Hei hei mulou gay mak khe. Kumna, sa kum kumna, Ravguangc le bam sa tan tanmei, lamluai tan tan bammei, Ravguangc de twmei hei aniu lungning khou patlou nuh makmei khat the. Mu kailou nuh makmei, ganv kailou nuh makmei tuang la bam akhat mei the. Hei tei thu, kum twna Alpha khatni Omega Ravguangc twna aniu hei nai. Nai bi gay khou ni aniu suai bammei nai. Kahawmei ni mak ge, luailou datmei ni mak ge twmei hei aniu lwm e. Ravguangc tuang lwnlung, Ravguangc tuang ngam, Ravguangc tuang taanv, kaganv mak ge, kanganv mak ge twmei hei aniu thay e. Kummei tei thu, Jisu Khrista hei, Joseph khatni Mary khou ruina, lungc guang mak khou ruina, Jisu Khrista hei nai bam rey the twmei hei aniu thay the. Kalam sa khang kumna, Mary khou lungc guangmei tei ruina, Ravguangc ruina nuhlouna, maansei pang khou, Ravguangc tuang mission tei tinthuih khang, maansei ta nduang khang lamluai khang, maansei lwnlung swna mi ta tinguaklou tuang the. Kalam sa khang kumna, John tuang la bam khou tei ni, mi tei patpui tuang the. John akhat tuang la bam ta. Mi zaeng khou ruina, mi tei pat mak khou ruina, asei aniu, Abraham khou, mi ganv khou tei, Abraham khou, Ravguangc ruina katuang baanchara swna lialoumei ni nai e. Khou ruina, Sarah khou ni lialou kan e. Hei khou ruina Joseph khou ni lialou de. Hei khou ruina thow thow khou ni kumna lialou de. Amu nunc, azu nunc khou ni lialou kan de. Mi guayna tei baanchara lwn swna, Jisu Khrista hei mi kumna kataanv ta lana kathow swna kumna lamluai guang khwan e twmei hei Bible khou thu kumna nai the. Hei zaeng khou ruina sei hei, Jisu Khrista lungc guangmei hei, ui, thangc ruina, kamei guang mak khou ruina Jisu Khrista hei Ravguangc khou lamluailouna akhatna swna, kumna, pum akhatna swna kumna nai bam khwan e twmei hei aniu lwm e. Hei zaeng khou ruina sa bammei tau hei, Jisu Khrista hei aniu mi zaeng khou ruina tingsaeng zaeng ringhmei e twna aniu tabui zaeng khou ruina sa bam tuang. Mi khou ni kai bam the. Tabui zaeng khou ruina Jisu Khrista hei tingsaeng zaeng ring e, ringhmei e twna sa bam tuang cho twmei hei aniu khou question akhat guang e. Mi tuang la bam kai bam khou. Kummei tei thu, aniu ringdaw nimei hei, Khrista hei mbaanv khou maansei swna puanc guang mak khou rui kamei damv pou Ravguangc swna ringna bam e twmei hei aniu la khang nai the, aniu thay khang nai the. Damv pi ganv khou tei kalam pat key kan the, Genesis 1 tuang la bam khou tei 26 pat kamei ta. Maansei na ti hei damv nimei ganv khou, Ravguangc ruina tabui zaeng khou ruina, tabui latkaeng sinsw bam tuang ganv khou, plural form khou, maansei na ti hei aniu lwnluaimei damc ra kho twna samei hei, aniu twna samei hei, ganv nei khou ruina tuanmei kaseng ta tei aniu thay na the. Kumna, Dam pi ganv khou tei Jisu Khrista hei Ravguangc le akhatna swna kaniw ganv thumh hei kumna bam the, akhatna swna lamluai bam e twmei hei, ngam khatna swna sinpiu bam e, dam pou akhat mui e twmei hei, nang ai aniu thanna thay pi tei twmei tuang the. Se salou nimei hei, puan pui tang ruina, Jisu Khrista hei kumna puanna guang ramei tuang de, mi tang tw ruina kaguayna ramh guayna kahow tuang de twmei aniu ning khang mak khe, aniu mei tei la khang mak khe twmei tuang the. Old Testament ganv khou Jisu Khrista rui na mpeyna baanchara lwn swna, Ravguangc lwn swna, maansei lwn kahak thu ramh mak khe. Tiki thu mpeyna lianloumei, kachuloumei, piuloumei, taloumei mpeyna guang the. Mi tei aniu khat khat swna sa bam khang nai bam nuh e tiki tha, mi tei kai kani the kumna dumei kani the. Hei zaeng khana sam sam na kumna sa bammei tuang the, kaganv ta bammei zaeng khana. Kumna kaneimei khou meic lungning khou nang meic guayna tuang mi tuang lat bam the lana aniu tuang wakhat khou ni, lungning khou ni question khat pat pat de re. Kumna Jisu Khrista hei maansei swna mbaanv khou puan guang mak khou, akumhna ringc bam e twmei, akumhna aniu thay tuang. Number 1 khou, kamei tingkauh thangc rui guang tuang e twmei khou ruina aniu thay. Number 1 kaneimei khou ruina kumh bo twmei khou, kamei ramh kaguayna ta damclou tuang e twmei hei kaneimei tuang puan khou aniu kumna laa khang nai e. Kathumhmei khou ruina, kamei Kapu Ravguangc le akhatna sw e twmei hei aniu mu nuh makmei puan tuang puan kathumh the. Jisu Khrista puan guang mak khou, puan mak khou ruina Jisu Khrista hei katuang ngam hei sinpiu bam tang the. Ravguangc rui lamluaina taanv kan bam tang katuang ministry sw bammei tuang the. Old Testament ganv khou tei mpeyna how the, sw guang the, katuang pumtan guay tei taanc guang kamei tuang, sasuan guang kamei tuang, zaylou bammei, kasiamhlou bammei, akhatna sw guang kamei tuang ngam guay tei aniu sw the, thay the. Kumna mi khou tei aniu ning khak lang sw lana asei aniu Christmas hei observe sw tei, Jisu Khrista guang puanloumei hei, puanlou mak khou tabui cho, puanlou tangmei tang tuang ministry tabui cho, tabui tuang lam khang cho, tabui khang cho, thow khang cho, tabui phau khang cho, twmei hei aniu thay chuyna kathay khang nai e twmei kumna salou nimei tuang e. Kumna khat de ruina, Jisu Khrista hei mbaanv khou puan guang mak khou kamei kandih khou guanglou dai twmei tuang question ni pat khang nai e. Ni, Jisu Khrista puan mak khou kamei mbaanv khou guanglou dai twna sa pi ganv khou, kumna dawlou nimei pu ruina yes na kumna thanna kumna daw e. Mi ki tabui thiak khou, tabui tuang lulung khou, tabui khou study swmei nunc guay ruina sa bammei, Christophany twna samei hei, oti ganv khou guanglou e twmei tuang e. Maansei lulung, tiki maansei lulung thu nthuihna la mak ge tu e. Christophany tuang theory kathaymei nunc ruina samei hei, guanglou e tu e mbaanv oti ganv khou. Tiki thu maansei lulung nthuihna thu la mak ge tu e. Mi tuang theory kathaymei guay ruina kumna dinclou e, salou e twmei hei kumna kathay bam khwan e. Kumna sei hei aniu tuang ntaw tuang context tuang pary khou kei dat bi ganv khou pa pat kamei tei, aniu tuang Kolosi tuang lat bam khou pa kamei tei, nunc guay nei how the, Ravguangc tuang lulung, khatni na mi khou tei Ravguangc tuang pumtan, katuang ngam, katuang hymdaihmei, khatni kamei thow cho twmei tithaylou nimei, dinclou nimei, lianlou nimei, katuang pumtan ngam kapumna, mi khou tei Jisu Khrista khou katuang preparation chamdalou bammei, akhatni na mi khou tei kapumpuina dualou bammei, kasiamhlou bammei, mi khou tei ramh guayna thow raeng tiilouna bammei, kasiamhlou bammei, mi guayna mi khou tei kumna nai the. Ravguangc tuang thow raeng guay hei mi khou tei haplou ngam the, nsuklou ngam the, alamlou ngam the. Kumna mi khou tei kariang zaylou ngam the, ga tuang mak khe. Kumna mi khou tei kasay kanei swmei tuang ni mak khe. Kumna kaganv tat mak ge twmei tuang ni mak khe, hian the twmei tuang ni mak khe. Kumna mi khou tei duimei hei, kadat dui di hei, kauhmei di hei twmei tuang ni mak khe. Tiki thu katuang perfect plan akhatnina mi khou tei katuang nthuihmei tuang pumtan ngam pan tu rui na, Jisu Khrista le twna Ravguangc rui na lungc guang mak khou, kakhou ramh guayna taanclou punimei tuang, akhatnina taanc pat punimei tuang, kakhou rui na ramh guayna lelou punimei tuang, ndauhlou nimei tuang pumtan kaguayna, mi tuang mbaanv tuang zingmei tuang ngam guay khang tei rui na, rih swna ngamlouna lungc guang punimei tuang, taanclou nimei tuang thow raeng guay tei mi khou tei mpeyna kasiamh luailou ngam the, chamdan luailou ngam bam tuang the. Kumna mi tuang pary tei sa hei mi khou hei kalam pa kamei tei, Kolosi 1 tuang 15 khou rui sui pa kamei ka tei e. Khrista hei mik rui how makmei Ravguangc lwnlung e twna sa bammei. Aniu mi khou hei Jisu Khrista hei Ravguangc tuang lwnlung e twmei hei aniu lwmmei guay khang, piupui ngai, piupuimei guay khang, khatni ngakpuimei guay khang, kathei lay tatpuimei guay khang, akhatnina katuang syan rui swpuimei guay khang, kata ntaanpuimei guay khang, kata kalumpuimei guay khang, Ravguangc tuang ramh gay tei kakhou ramh guayna nselou the. Kumna kakhou ramh guayna laa nuh the. Kan kakhou rui na tat gu nuh the, katuang ne Ravguangc pam zuan tangc nuh the. Chaeng tiilou the, dinclou kan the, zaylou puni the. Giuga mak nga. Kumna mbaanv tuang ryanramei, akhatnina zingmei, theihmei, mi kummei guay katuang rih tei ngamlouna, mi tuang Jisu Khrista khou tatmei tuang chaeng kan, suimei tuang phey kan khou tei rui na Pu Ravguangc pam tang khang e. Mi tuang plan, mi tuang thow raeng guay hei kahu nungc na rui na, kamei lungc guang mak khou rui na, wan maansei swna, chaguatna lungc guang mak khou rui na, mi tuang thow raeng guay hei nai bam khwan e. Kumna mi khou tei ramh guayna thow raeng luailouna di guangmei tuang e twmei hei nai the. Kumna mi khou tei laaloumei guay, kata piumei guay, kakhou kata kalwmmei guay, mi tei san gaymei nunc, duan gaymei nunc sw puni the twmei hei, khui hei kumna dincloumei tuang the. Kumna sei hei, sa kum kumna kaganv hei mpeyna sinna bam e twmei thay e. Kumna kaganv hei gayna laa lak e. Kumna ruhna sanei khou tei kumna sa e, ramh khat sini nai mak khou rui kamei nai bam khwan e twna samei hei, meic rammei tuang lat bam khwan swna thu, mi tuang tingpuk kandih damh mak khou rui na, maansei ta damh mak khou rui na, duipui, thingtauh, ching but, khouringh khou na hei zumei guay, Ravguangc rui na damh mak khou rui na, damhpui ganv khou tei Ravguangc le na akhatna swna bam khwan e twmei hei nthanna khui hei nai tuang the, hylou the, pa tow bammei tuang the. Kum twna, asei hei, mi khou hei, kaganv tangcpui ganv khou tiguang namei ganv tei Ravguangc na rui thay e twmei hei aniu thay e. Kaganv tangcpui ganv khou Ravguangc rui na chamdaloumei tuang raeng guay tei puak pat puni. Kumna mi khou tei ramh guayna laa pat puni, tiihowlou puni, tithaylou puni the. Kumna kachulou puni the, galou puni the, chunzaeng puni tiilou puni the, kakhou guangmei guay khang. Kumna kuakloumei ni nai puni the, neihlamei ni nai puni the, zaengthakmei ni nai puni the. Kumna ramh guayna kadamh kaimei guay tei kaganv tangc a lungc guangpui nungc laaloumei guay, lwmloumei guay khang mi khou tei saruk nai the, kadamh nai the twmei hei, lwmmei guay khang tithuihlou puni the tw tuang the. Kum twna, ai hei nchumhmei e, chaeng e khatni ringhmei e twna kamei rui samei tuang the. Sa kum kumna sei hei, nchu e, meic guayna nna kan e, luna sa swan nimei rui na mpeyna padik bam kan e. Kumlana, baibaihmei tuang activities ni azuh naina bam e. Kaganv thu, boro phau niw rak puni, mi khou tei entertainment ni azuh nai bam puni the. Kum twna mi tuang ganv guay ni khang tei ni, arui ni kumna tari e, rigun e, kumna taanc chuina, paeng pat chuina paeng patmei sw khou, program dungc guay tithui khang sw khou twmei hei kumna salou ni e. Sa kum kumna nthuan hei mi tuang pary hei kumna continue sw dat nuhmei tuang pary bam e. Kum twna ai sa tap tamei na kumna sa bam twna the, puan puan la kumna sa bam twna the. Sa kum kumna luailou ni khou hei, Jisu Khrista rui na asei nang aniu khang mbaanv khou lungc guang nimei ganv khou hei, sei nang aniu akhukma thow raeng sw bam tuang, khatmei tuang lat than twna salou ni e. Asei nang aniu akumhna tabui tuang thau ran sw bammei tuang kamei guang khang tu chamdanv bam the. Ravguangc tuang plan tei tiguang tanglou puni, tithuilou puni the. Nang ai tingkum riakdei ruh sui ni thay mak e, tingkum charuk nei na bammei thay mak e, aniu Christmas hei sw bam nuh e. Tiki nang ai sw bammei tuang lulung hei, ta kanmei tuang ganv na tei rat rama, aniu kazat khatni aniu Christmas sw bam tuang cho. Sei nang aniu, meic rammei chaeng na lai sw bam tuang cho. Meic rammei tuang thiakmei tei aniu lai zay ta bam tuang cho. Meic rammei theina aniu lai kachak ta bammei tuang cho. Twmei nang aniu kakhan kai khang kage nai e. Kalingmei tuang, kachamhmei tuang Christmas khou tei, Jisu Khrista nang pualoumei hei nang khang akhang, akhang pualou tu ning e twmei nang laalou thay mak the, nang aniu laaloumei tuang mak e, laaloumei tuang mak e the. Christmas sw bammei tuang thay suai hiammei nang aniu khang laatow ngam lak puni ni twmei hei lung gaymei nai, kadanmei nai. Hei zaeng khou rui na, asei hei nang aniu chamdanv thaymei nunc sw kho. Aniu tuang exhort swloumeipu tu rui ni salou kan the. Aniu chamdanvmei kaganv hei khwan khang kage mak khe, kaganv rui ni aniu ta khwan khang mak khe. Asei nang aniu rui na mi tuang kaganv tei simpiu thay khang nai the. Aniu lungning guay laa palou kho. Kumna sei aniu Christmas tuang suaihiam guayna laatow chamhmei nunc sw kho twmei hei salou ni e. Kumna sei nang aniu ta kanmei ganv khou, nang tuang anei tuang pary, nang anei tuang lulung, nang anei tuang lwmmei tuang panty tabui khou tagualou bam tuang cho. Kumna Ravguangc rui swnmei khou nang anei lungc bam dei, tat bam dei. Akhatni na, Jisu Khrista tuang ranri hei nang aniu khou nthan thiak thiammei, si sik simei nang aniu sei nai bam tha, laalou bam tha, nang aniu dinc kadai ngam dat puni tha twmei hei than khang nai e. Kalam thu, guang punimei tuang pary ganv guay khou tei, aniu zauc pui ganv khou, thuan tuang, lakhwan tuang pary hei, mbaanv khou gaanhmei guang the tw puni the. Mi tangv na khou, gaanhmei cham tei dinc le go twna pat dat puni the. Pary tuang sequence tei kum pat puni na. Hei zaeng khou rui na, mi khou tei ni ta sw dat tat tana ni kumna kathay kei puni. Mi zaeng khou rui na, chulouna, thaylouna, laalouna kataanv taanv makmei thu theihmei de, theihmei Christian de. Hei zaeng khou rui na, nang aniu sei hei laalou bam khwan ni the, piu bam khwan ni the, aniu khou rui na tii pat khang, taanv pat khang kage nai puni the. Kariu tei ni aniu khou rui gaanv pat khang kage nai puni the. Hei zaeng khou rui na, nang aniu chamdanvna laaloumei nunc sw e twna tuang nai the, gaymei tuang taanv tei, asei nang aniu taanv pat khang tii pat khang nai e twmei hei salou nimei tuang e. Kumna thuan hei, mbaanv khou gaanhmei guang the twmei tuang pary ra nimei khou hei, guangmeipu khou mi tuang gaanhmei tei guang makmei kiu, Ravguangc rui na, thau rey khou rui na mi tuang source of light tei kakhou nai bam the. Kumna mi ta kaganv tangpui ganv khou, mi tuang puat tei na nguanpui la de. Tiki thu, mi tuang source tei, mi tuang light tei nai bammei tuang e twmei hei aniu muhlou ri kho twmei hei saloumei tuang the. Sakei sakuna kumna saloumei khou, Ravguangc rui na meic guayna khou sinpiuloumei, zayloumei sw kan diu tho. Mi tuang pary ganv tu khou rui luaimei sw kan ni the, meic guayna ta thungc ku the.